Nai Akashvani Itanagar Dibrugarh medium wave 444.4 meter 675 kilohertz mai. Mu chilang khamtai Khamti hau ko maho. Mene wan so kya langni pi Tai 2119 tu. Nai inaji pi mu 2025, nun October nai 10 wan. Governor Lieutenant General K T Parnaik retirement manga mupin meeting Raj Bhavan Itanagar mai tang Arunachal Pradesh mountaineer khansam Everest summiteer Tagit Sorang loi tang team man hau mai hup kan maka khan noi noi kajam noi Mount Kang Yatse 2 niati Ladakh pi mu 2025 ne mai nun anpun ka nun August 31 wan mai khau chau pi ong kan maka. Chief Secretary Manish Kumar Gupta loi tang Director General khong lukse Anand Mohan, Commissioner khansam Secretaries manga niati Boleng Siang jela mai phong loi review anleng phong jela khanta ne report mai ausi kale nu lem kan maka. Department khong Information Technology khansam Communication chawong khong Arunachal Pradesh hau wan anpun ka wan Buk thu mai India Mobile Congress 2025 mai ka hit participate kan maka. India Mobile Congress 2025 nai lokan pa Department khong Telecommunication khansam Ministry khong Communication khau chau niati Yashobhoomi Dwarka New Delhi mai hit organize kan maka nam ho. Arunachal Olympic Association khau o amat Pema Khandu khansam State Cabinet hang cha hit approving song phase infrastructure development khau khong State Sport Academic niati Miao tangphung tangmung ngun 130 kukte pinma meeting niati Miao Changlang jela mai mu pinma Cabinet Aapke Dwar mai ausi Olympic Association khong Arunachal Pradesh hau khau chau mai pi chum hum ye kan hau maka. Deputy Editor khong Hindu Rahul Karmakar pinma song wan workshop mai ausi news reporting khansam publishing niati Rajiv Gandhi University mai wan anpun ka wan Manga mai man chau hit concluded kan maka. Workshop nai lokan pa Department khong Mass Communication RGU khau nam hit organize kan maka nam ho. Madhyam wan Air Force Day 93 mai Indian Army khansam Indian Air Force humkansi Air Force Day nai niati Advanced Landing Ground Mechuka wan anpun ka wan Buk thu mai hum hit celebrated kan maka. Meteorological Department Center khong Itanagar ne jela East Siang, Lower Dibang Valley, Dibang Valley, Anjaw, Namsai, Changlang, Tirap khansam Longding jela nai khau mai yellow alert hau kan maka. MCI lau khaima ne jela nai khau mai phate pha nang tipin ma nai si MCI lau khaima nam ho.